Ina nalo go na bula pa hin kisei ta. Ipi tia to ai ti tan sei ta. In langa chi le keiho in chance la tha di katiu hin. Hinla ama hin Pathen adoh a taokhomna jo, mipi taokhomna pana chu taona kiman pei pei a mipi taokhomna chu. Taona man jeh a chu Pathen adoh le Pathen alungsunga na hin tua. Kidana chi nom lou hi. Praise Lord. No chun puidoh ding natiu na. Ala ma hi bula chun na tha go nu chu na. Ni jat chance na piu tai. September date 15 a tiu ya. Ahivanga, chi kala chu ama hi, lhagao lama kipi hat jeh a kalut thei ji lou. Counseling a jao ji chu na men chu. Counseling a lut nia pana chu iti ta, ha hi ta. Na lut thei ta lou. Ha hi ta na, tuna ipi sei a na hung vong. Iti, chapang pa hi, avel a suboi ta lou ding a. Kiti ma, Pathen mina kan kiti mo hi. Tuni a chu na suboi go dan chu na. Iti na suboi go nu? In lang alhun le chun ka tha thei uve. In lang alhun le ka tha thei uve. Ajeh chu in lang alhun le chun ka lhep thau ti ding dinmun a um mai tai. Ajeh chu lai a hi. Ama strong tah a um le chun na lhep thei. Lai um le na lhep thei lou chu na. Iti na lhep lou counseling kibol a jingkah a min taona. Bible sim a tao chu. Akiman jeh chu. Keiho nang alung ka suboi hi apa le a u pa khat nin. Ka lung ka suboi a. Ka kigel hahsa chu chi ding a. Ahivanga ama hin taona kiman jeh chu jou lou hi. Kijou lou. Hallelujah. Taona kiman jeh a na jou. Iti na jou ta diu mi taona mun a um ta chu la. Counseling lut ta chu la. Pathen na chon counseling abol a man Pathen hoi ta, hoi ta iba na lo diu. Na thong tom tan dan chu ama to, na si khom pa chu na thau ta lou mo. Na thau ta chu na. Ama chu 15 jan na ti mu chu na. Thi ta lou na. Ta iti am tham ham ta hi. Iti ta. Pathen cha ki, akihet doh ta. Akihet doh ta na. Hahsa ta chu na le. Hichu la Pathen cha te, ma chi Pathen cha te. An ina lo jo mi jat na hung ham? Ha? Mi 10. Mi 10. Nga ya som man ki pe. No si phalou na ho na lo lo ba a tan tan ka ti na sol mi. Lang ko na ka mo na sun ti le mi lol tong te. Hichu si lol tong te ti na ding. A chan chan ta ji lu nge cho hi. A chan chan ta ji lu nge chi, chi ta ji lo cho chi. A thil bol hi di lo chi ta mi bol hi di lo cho. Ta ta na bol bol ji ma ha na nga thei lo dan ha mi ti ham se do. Na nga thei lo dan ha se do. Ha? Ka nga do ai te. In lang a nang le, bu na suboi ngai mai nam lo la hu lam dong. Tuin in lang in chiang le suboi thei thabo wi nge. Praise the Lord. Nan lang a, a hung ai lang a ma na suboi le dun la. Hichu counseling a jao ta chu Pathen na tahsan ta chu ne na. Ajo a chu Pathen na tabang a hlet na ka, achunga ka bol u hin, hin la ka jou pouve. Praise the Lord. Hallelujah, khat bia u te. Praise the Lord. Insunga to si sil khat bia u te Pathen thangvah a hung try jou ta lou ti na chu na. Na jou ta lou ri, nang ki surrender dan u chu na. Ati chu hang bo na khat cha ma ha khat cha nam sa lou ding. Am ta hin nung ta hin. Na le ji na lai ba ma. Le thei ta lou. Le thei ta lou na. Acha, try nang bol u tu na na jou ta lou na le. A hin khun try kit ta hi ta wa. A hin khun tong khat ta hi ta wa. A hin khun suboi kit ta hi ta wa. Na he na suboi thei to, suboi thei to, sa de to, lhagao mei chu ne, nam chu chu, lhagao mei kan hal to, no ma, no ma, ka koi den ta chu cha, ka hal vam den cha, Jesu minin, hallelujah, in the name of Jesus, hallelujah, in the name of Jesus. Jesu mina ka hal di, no ma, no ma, no ma, no na sam, ipi ti, ipi ti, sa, Jesu mina ka koi chu ne, he na. Nazareth Jesu mina ka hal. Ka hal vam ni ha. Nan bol kit diu ha? Tong khat ta hi ta wa. Nan to khat ta lou diu. In langa hon a lai no la khat ta na to khat ta lou. Mi 10 ka hung ben ngaidam ka hung kithum. Oh, ngaidam ka hung kithum. Ka hung ben hung ta hung kiti. Ka hung hung ta. Boi kit diu ha? Hung ta hung ti lou. Ajo, ajo, ajo. Ajo, ajo, bu. Ngaidam hung kithum u tam? Khabe hung hal lo ka hal. Ha? Ipi bola na hung ham sei ta. Ami ka hal. Ipi na hung sei u ham? Ti lo yang ka hung num ta lo he na. Ajo a chu tha ding a ka patep mo hin na. Cha chu ka dalha pei pei go u hi tan. Hai banga. Chapang pa ma lungsu mama hi. Taona hin man le. Alungthim a taona kiman le na. Pathen hin. Pathen lhon na khum dan u ta. In sol va hi chi. Na chi chapang pa hi na to. Ka thei lou diu hi tai. Hi chi ka chapa hi, ka cha ahi na kihet tan. Hallelujah. Na suboi thei lou diu hi tai tia. Hi chi chu phung ba in sol. Oh. Satan lo chu, ata chu, ama na kiphun lo chu. Chi kiphun. Lo yang ka hung nom ta lo. Ka jo lou phat va hi ka tha si va na. Oh. Kiphun thei pu. Ji chu. Zo a upa to apa nga na pui do dia tia, ka jo lou phat chu ka tha si da nai te, kiang ka jo lou rei te, ti ka kihe nai te. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Ama, Pathen thu angai a pat na, pengtha Pathen cha hi na kihet tan na. Cha chu, na hon mun na nei ta lou u. Na bol thei ta lou diu. Hichi chu ka kiphong ve na ti a nan sol u na. Nang kisei u ta chu na. Okay, pha chu. A vela na try ta lou diu. A vela na suboi got ta lou diu. Chi Pathen sa ha bo chu. Pathen lhagao chen na in ching chu chi Pathen si bo chu. Tuni chu last try in tam na ho ding a. Tuni va ang chu a pui doh va le chun thi tei di chu. A pui doh le. Ahivang a man taona kiman ja Pathen a doh ja. A vang phat na na. Ka la kigel hahsa gu di ahivang chu kigel lha thei lou Pathen a panpi ja ka jo lou. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Pathen panpi di ta Pathen cha counseling a jao. Piang tha ta chu me. Ha? Mi som. Som nang kun. Kun dan dan. Nang ki ha gut. A bula chu nang bol nei long bol chu. A tha, tha di pha na ka bon la kang kon. No mam chulai nang lu no chu. Pi na mo ba ne. Vantil thum kamu. Vantil thum namu. Thum kamu ve ti chulai. Lai mun na. Nakicha na ba. Nabet ngam na ba. Gave phe do, chu gave do namu. Vantil ho gave ta. Namu chu na. Oh, hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Vantil ho. Vantil ho namu chu na. Ve hong ve ngam lo. Chulai. Pathen na vantil che. Oh, Jesus. Ei nga sao ta chu. Praise the Lord, Jesus. Hei ha. Imacha nabol thei talou na le. Vantil khat masanga ding ngam lou thilha te. Min na leng ho jong hen gam ta. Na. Kihen gam u ta. Ta nagalmi teu jang na. Amo le amo kibui bui ngu ta. Galmi teu jang he, le te lo. Lo sa ha le le le. Na lian te ni ka hen je wa la mo ni phou ding nei ta lo. Na na thing phou ding ta khal tho namu. Naho, naho thil ho chen na phung khat thu chu la. Thil te chen na phung khat thu chu namu. Lai mun no kiphun na kihal li na kitha namu. Kibui jong chu na ni he nahon. Iti nahe na. Kapan ju ha, amo jang, amo le amo kibui phat ni kapanpi kai. Chum kit ta pouve. Napan jiu. Amo lang kapan jiu hi ahivanga, amo le amo kibui phat na Pathen u na ahin to jin kapang thei ta pouve. Hallelujah! Hallelujah! Chule jong sin phong ta sei ta. Chula. Chini nga cha katao, chule keiho. Chapang pa hi. Chapang pa hi. Pathen in. Nasatah a amanchah a von hin. Alungsunga hi na ahin to von hi. Amanchah na nom khat anei. Amen. Amanchah di chula. Amanchah. Amanchah di hi a, nahon tu kal nang suboi talou diu. Nang suboi kit nu le. Akidang uvin a thilha ho. Vantil ten. Tuna hon tu seh la hon kihel lou chu. Amo hi ho sa nai pang khom jo thil ne ho na liang keu kihel. Nahon nang naho ji. Apanpi te lo ta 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 nai pha. Ni ho lo vang ana. Kapan mu ta chu. Keiho chu ho hi lou va. Ka leng ho ho ja chu keiho asu ho kahi ja va chu. Kapanpiu. Oh. Ahivangin tua, amo le amo kibui phat vin na Pathen na ahin to ja kapang thei talou. Hallelujah. Amen. Oh, praise the Lord. Taona ja le ham. Amen. Praise the Lord. Nampi taona ja he. Taona ga he. Nitina taona naman jiu jang hi. Kangai thei ji hi vin. Tha ji chu. Asa de dan dan chu hetsa. Natho thei ji lou ham. Chulai taona naman u hi. Nahon apanna aum poi nati diu hin, hinla nagalmi teu, ani tina kibui jing diu ahitai. Hallelujah. Naho. Praise the Lord. Hichila. Kipa mam, kitao gao na. Praise the Lord. Amo mi ala alhai ji wa chu thilha nu ho chu na. Nacha thei lou ta na, naho. Pathen ahung kikum phat le naho dinga cha nathei talou chu na. Cha sum ta na. Taona hi kinga le ipi ti dem le. Taona hi nanga lou gal um lei de. Taona naman chun va hi amo le amo kibui bui ing diu. Hallelujah. Praise the Lord. Live-a nave jo kio le pha, live-a ve hon na. Abon in tao khom jong na viau le pha chu. Taona man nga le gal si kan chan ni. A phone jam. Tu ta live-i viau le pha chu mi yo si. Taona mang jo sin viau le pha chu. Taona iman ji a tuna. Galmi teu chat thei ta lo. Si chu chu. Ipi e nati min sei kit ta, na taona naman u ipi e? Chulai taona man hi naman jom lou le, nanga u le, gal um lei de. Ta hi ti ta, kaman u le ti ta. Amo, nagalmi teu amo le amo kibui bui ing diu ta. Kibui, naho najao lou, napanpi lou, thilha naho. Amo le amo kibui phat ni na Pathen na ahin to jin, kapang thei tapoi. Aji masanga ka napanpi u na. Kiho doh a napan u chu na, naho, kiho sa na napan u chu. Lai, taona man hi nanga u le vang. Amo langa kahung pan kit diu. Nagalmi teu, nathat lal diu hi. Tuan kinga lou ding chu, Pakai min lhagao mei ti vin ta katiu ta hi la. Hallelujah. Amen. Taona mang jo, sin nam mi te jo, sin ngai u te, Satan a kona tai. Satan som hung kona va ta, taona man chai chai va chi. Chapang hi, Satan som hon atha kona. Chung la ve ta, vantil ve ta. Namuam, vantil ve ta, ijat namuam? Vantil ijat namuam ve ta. Thum. Thum kamu e. Navet ngam? Kan kolha diu ham? Navet ngam na ve. Ve ngam lou. यीशु के नाम से, amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Ki taona Pathen asang e. Hallelujah. The name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Amo la ana that diu na. Hallelujah. No, thil nahet thei tho ham? Het ju chu. An ta ve o, noi le pai. Thingphung thu chu nangho chenna ham? Keiho hi tui pat ho ka chenna. Thingphung thu ho chu. Nahet doh bam, athu naja bam, nahet lou ham? Chu chu kahet behseh lou. Keiho lang kamkai hi le chen kahet diu ja na. Oh. Ahivanga galmi te kibui ho hi kahet na chu. Oh. Acha, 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 chu. Pathen loupi kiphonna. Taona man hat chana. Gal ol ding. Amahon kibui ding. Taona man i ngah chan uva, i hat mo chan uva. Amen. Gal hat ding. Na le. Tua hi ipi ti ding? Nang suboi kit ding na? Sin na thei lou. Nang suboi talou diu. Nang kikum talou diu na. Avela nang suboi le chu ngaidam na chan lou diu ta chu. यीशु के नाम से, ka inkhon mun, ka kipah tave. Thil ati achat mo hi la. Hichu la lhagao mi te mitlhi chu thot nei sa. Na bon ma na gamla lo. Tuna chu mai chat dinga namu chu na, hithei talou. Nang try dan u chu na. Numang ha am? Ha chu. Aman hinna counseling a jao chu la, huhhing le kisan ta chu la. Iti man atha thei diu ham? Som nang kon mama in alo thei u. Asam jang khat ang natoh khah thei lou piu chu la. Na pastor le chana tong ho jang hi keihon kasuboi gon oi bou e. Ti ken kasei doh nom lou hin. Na Pathen u in kalung da sasa in seidoh sa hi. Ipi ham sei te, pi ti nati? Nao le chana tong pastor Reverend ho hi keihon alung u kasuboi u hi. Ipi na nasuboi u ham? In alo piu ham. Alungthim uva, chilai mun hi tahsan na lou dinga, alungthim uva na katoh u hi. Na kipei jing dan u chu na. Na kichol lou ta chu na thina te chu. Kholou pi chu khat in atahsan jong la hun se chu. An tahsan. Amon atahsan tho tho diu. Chilai mun atahsan u le iti diu? Hinla chilai mun a taona nan man hat u le keiho jang amo a kona, alung u kan suboi thei lou diu, lai hung. Hallelujah. Hung thei thei, hung tou tou. Praise the Lord. Ta la na yang sin le na. Ana le cha cha ta, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Amahon akihet lou jiu a. Chilai mun a ding hin kon. Alung sung uva na ka to hin la. Ni khwal le na taona man u. Ai na ja diu. Hung kisi diu. Kon ka to ka thei kit lou diu hi te. Amen. Hi dia ta, hi dia ta. Hallelujah. Na pastor ho jong Pathen cha cha bon na, evangelist Reverend ho jong. Hallelujah. A bon uva. Hallelujah. Na tho ja lou chu na suboi ngai lou pi chu. An tahsan u le iti di? An tahsan u le. Na thum na ngai cha lou hi na mu lei diu ahi te. Amen. Amen. Sot ta pon te. Hallelujah. Hallelujah. An tahsan. Praise the Lord. Amen. Amen. Na taona na man hat jing u le amo jang cham lou ka hung lha pai diu ahi te. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hi te. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Loupi be se. Choi, chila, keima kam changa ka hin sei nom ahi pon. Ka da sa sa ka hin phun doh e. Na phun u ngai chila. Na lunggel lou, na di lou, na pha si ne, na phun u ngai. Thil le te kam changa kiphun na mun chu. Na het lou nang se se ni ma. Na le ho bo na kihen ta chu. Na het di khat chu. I su ke na. Ai chi ding chu na ho na dau ham? Pi dia chon ka thum ho ka mu diu chu ipi na ja dau ham? Pi bola na chuti suboi u ham? Pi dia na chuti suboi u ha mo? Ha? Ipi ham aji? Aji um lou ham? Mi na suboi u chu ipi jeh a na suboi u ham kati chu. Hiche chapang pa hi ham? Hou lha chu ka suboi ve nati chu la. Atahsan thei lou diu va. Ipi dia na suboi u ham? Amon nan hin jot va le, na Pathen u lunglhai ding, gam na pe lei diu jeh chu. Hiche chu ka nop lou u hi. Gam i pe u le ipi sih nau mang. Ipi na ma u, ipi na ja dau u, hiche chu. Amon, hello, lo lo, chuna tong ho. Lhagao mangthai ding ho ahin mat diu. Oh. Seta, seta. Lhagao mangthai ahin mat diu. Jesu min. Ti ho. Kami ti ho. Amen. Ding ahi ta. Amen. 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 Hallelujah. Houlhacha chun atahsan le Pathen in kamin pe diu. Cha chu houlhacha chun Lhagao mangthai ding ahin mat diu, amaho Satan ho kivoppi ding, Satan ho mi ding hung lhom ding, hiche a chu na dau na. Okay. Akicheh ta chu. Mihem hi nabol pi ngai talou. Pathen cha kahiu chu. Pathen in cha chu i-it u chu. Na suboi talou, houlhacha ho atahsan thei lou, na suboi talou diu. Na het na ma? Keiho jong ka tao jing diu. Ka Pathen koma tao kahiu chu. Nan suboi thei talou diu. Ka bonchauva Pathen ka tahsan uva ka bel uva Pathen. Ei hetsah pau hi ka bon uva kan hetpan u le, ipi, Pathen lunglhai ding ta na. Hiche chu ka dei u chu. Nahon nahung kikum talou diu chu. Nan suboi talou diu chu. Na ha pan uva mo? Ka ha pan in la, chulai taona hat lou jin. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Tua hi la. Amen. Amahon ipi lunggel anei tauva na suboi ho loi. Amaho jong ahung kigel doh di vin. Chulai hi taona hin ha man lou chun, hin kigel doh tauvin te. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Jesus. Praise the Lord. Satan si, Satan si, kichi chap chula. Satan na, si chu la to the to, mo mo kama kihe kati na. Si hi chu na pa po. Suboi u chu. Live viewers ho hin, chapang pa thusei sa ding hin. Hilou hile he, keima kahe. Ki phone Chapang pa hi, ama khu helou a mai bou e. Athi e bou e, tahsa chita banga kakoi ahin. Jesu min a som hung kon, chana som hung kon. Ei man kahin phondoh e bou e. Ti sun kisei cha cha to, na hi na kisei cha to. Na ho koi ho. Site. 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 Mi ijat nahiu ham, Site thil hai ijat? 10. 10. Okay. Tuna pat nache ta sai, nadalha diu ta chu nale. Ahi, nache le nathat jou diu ham? That thei talou di. That thei talou di lou, hoilam jongle na. Nasuhkhah thei talou diu nale. Ahoilai nahung ding ham? Last patepna kajo lou, chu kajo lou hi jing ahi te. Oh. Amen. Tuna hung last. Achaina patepna khat nei jiu chu ama. Chu, last sang chu. Jo lou. Kachan doh na dinga kang sang chu ama hi. Counseling jou a pat na. Lhagao, counseling jou a pat na chu na. Lhagao a hatna nei ta na. Kalut gu nang le, kalut thei ji lou ta. Hallelujah. Patepna mong mong ahi na. Kalut uva. Chi lheplhah thei dem, lheplhah thei lou dem, puidoh thei ahile chun katha thei diu chu. Ji chu kalheplhah u ta chu. Atahsan dih, dat kichen lou ti avetsah ding ahi na. Ahivang atahsan dih chet ahi phat na chu. Kalhem that, kajo lou diu ta chu. Oh. Hallelujah. Tua chu kong hi Site kahi uve ti e. Site kahi uvin. Chi gollhang chapang hi ana hisah ahi uvin ati in thu. Ama ha, ama ti ba, sei koi ti mo ngol chu ve kichi se tampi ma na. Ei seipeh uvin. Ngol hi se mo sa ki diu. Ha? Ama hi. Ama hi lou. Chong kap te ta la, nu te tao sa ya to ta no ko ban kap kap te no. Ha chi mi dim sian. Mu te ho do se kha bia mu te Pathen loupi ma he. Taona manga hung te to dan na mai ho. Thulu se se. Tam pa na. Ni het lou diu hen. Ama hin sia na. Taona man jing a. Hallelujah. Pathen adoh jia, Hallelujah. Neiman chan na nom ma le, neiman chan ta, Amen. Kipil hai ta. Hallelujah. Pathen aja di chula. Pathen na tong da computer ta, Amen. Chikyon jong. Amen. Hung dam ding Pathen na to, aja di chu Pathen. Na khon ma chan na lo thei ta. Aja gu ta sa na. Ima ka lo thei ta lo di. Ima na lo di wo. Chula. Ama hi achunga ang kyo ang ka lungu thei. Pathen abut hi a. Na suboi got, na tha got thu hi a, Pathen in aphal lou ding, tua nang ka phal lou u. Tunia hi. Aphai. Chulai a hi lou ding. Sunga kong mang ni sai. Sam na koi, na koi, na koi, na koi, koi dan ta, koi dan ta. Sam ha ka sa ta, sam ha ka sa ta. Sam ha ka sa, no ma. Sam ha ka um ni. Ka ta, ka hal ta, hal ta, hal ta. No, ka sa ta, sam ha ka sa ta. Na thu jou lou piu chana. Ai, sure. Avela nan toh kha kit diu ham? Nan toh kha lou diu. Sum na kong si, na kona. Na koi lou a, sa ka sa e te. Ati. Praise the Lord. Toh kha sa ing he. Pathen thanei na, hallelujah, chi na he na chana. Agao me. Ta he nan sukha ta lou de. Na dalha theng sat diu ta chu, na het uva? Na dalha diu. Houlhacha ho ka suboi min, atahsan nau. Na lolhin na lou diu va, kihon ka hei koi piu na kihon nan ngah diu ta chu. Na ngah diu. Houlhacha ho koma ka sei nom khat chu, hiche chapang pa hi ana muda hi vin lang. Ana dem hi vin lang. Hiche chapang pa hi na dem u le, na Pakai na Pathen u na dem he ti kihet vin. Hiche keima kamchanga ka hin phondoh ahi pon. Na Pathen u vin. Hallelujah. Ka nop ka da. Hallelujah. Ei hin phonsah ahi. Amen. Dichat a ja diu, chabon va ja diu. Amen. Pai khu helou a thia ka koi ahi bou e. Keima Site ka kiphong ahi bou e. Dichat ta ta Site ahi u ta la. Hallelujah. Site na kiphong u pharap ve. Na kamchang chang a na kiphong na mu chu la. Na Pathen a seisa, seisa ngai. Pathen in ana phonsah. Chapang pa lo na ji ka heta pouvin, Pathen a nei tan. Site a chu la, he lo chu la. Jo thei jo mo he lo chu la thilai. A dem dem jing ji va ta dem lo na ji va sei lo. Na mipi te ho na na veu tin chi hi. Simthu bolthu um lou hi in. Bolthu pang lou. Bolthu pang lou hi. A chu thilou na mo hi na ta an kiphong uva, ka nop ka da uva. Hiche na Pathen vin in seisa le tiu hin. Ama hi na na muda uva, na dei kha uva le. Ipi na ti ta. Na Pathen u na kidei u. Na Pathen u na dei u, na dem u. Na Pathen u na kidem u hi kha ding ahi, ati. Kichi ta, kichi khel a, tong kichi zo sin chu. Bel te lungset tan chu le. Kichi khel a. Anep tian gel ta pou tin, kidam dam ta pou tin, tai tom tom ta pou tin. Apa hi. Tahsan a dichat anei ta jeh a chu tuni ka lhep lha jou lou le tahsan a dichat anei ta, Pathen a kisung ahi ta jeh a chu na. Pathen a manchah ta jeh a chu amahon chi chapang pa hi adem uva le a Pathen u akidem u tina ahi ta chu. Keiho idem le chun kho lou na. Chi chapang pa adem uva le chun. Keiho chunga lunghan le chun kho ta lou. Keiho asuhboi jal uva na. Ka suhboi jal uva lunghan uva le chun. Kho lou. Ei vang hi chapang pa adem ding vang hi phalou ding. Ahet chan dam kit ding ta. Chu koi cha ma ba na ti kit vang na. Ahet masa chu. Dam lal, dam lal ho lo jin lo la dam kit. Adem va le di lo ding. Thil ho ni bola, asuboi a hita hi mi abol ham ati va le chun akhoh lou. Ati hi, hichan gei chu hil chi nu hi. Kasuboi nau jong chu na. Akihet doh va lo. Luhang jong le akhoh lou chu keiho chunga. Amaho kasuboi nau na. Aluhang jong le, keiho chunga aluhang jong le akhoh lou. Aboi lou. Chule ti chunga lunghang u le akhoh lou. Koi si ti na hiu chu na. Ama tong kilhon pa ti na lou ta. Tha tau na. Na thau ta, na min ipi tai? Paulin. Paulin jong na thau ta chu na hai. Ama chu. Ain kute lang ho hin na. Misane mi hi chu, misane hi a an ngol doh lang thim ta ho na. An ngol doh lang thim ti di ta chu. Ahivanga chu ain kute hin. Chi ham, kon dam, kahin dammo sah uva na. Ama chu kali lou na. Kadammo sah tho uva na. Natna. Hiche chu misane langa, misane ja thi hi ta ngo chu. Oh, na ngol tha na? Oh, atah tan dena ma ve ho chu khat le ni ven hin seiu le pa di. Paulin chu non na thau hi chu na. Ukhrul district langa ho ho phone number kathum uvin lang tong diu chu na. Ukhrul district langa phone number kathum diu kadoh diu atah lhem hi na. Songphal, Mulam Songphal. Kati u. Mulam Songphal lang ho phone number hol ding, cha chu doh ding. Paulin nati mo. Ama chu kathat ta ve. Eima pa chu hiche chapang pa apa hi ana. Dong lou chun inge ti. Ama athi chan a chu, chu khu a chu thi lou na. Ta Kulip, ji Kulip ma ho na. Kangpokpi district a na. Ji Kulip a ho cheng hi ana. Cha chu um hi a, dammo hi a, dammo a kijen hi a. An kute chun, a misane ja na. Dammo hi sa uva. Wan pha ja kun, supper mi na sa kun. Nangho tha hi na. Tabang thil ho na bol ta lou diu hi, thil se na bol lou se na ngah diu, thipbeh a na kium diu ahi ti. Mihem te na ngah lou na, na ti kino ta ma. Phat kino hi ta ma. Phat nang kino thim ta. Kino thim ti di ta chu. Ji chu. Nahon kam nahin mu lou. Nalou le chun natong ho te ta nahin toi lou. Lhagao mang thai diu sin nahin pui khom lou. Gam hi hung, Pathen lenggam hi hung nai ding. Keiho kami teu um talou ding. Praise Lord. Amen. Hou lha chu jouse Lhagao mang a mat teng le na lenggam u bei ta ding. Jesu mina kakino ta chu kamat diu chu Lhagao mang jouse kamat diu chu. Lhagao mang jouse kamat diu chu. Nangho, nangho, ha? Ngai ngam poi. Lhagao mang jouse kamat diu, kahou lou diu. Hou lha chu jouse kakitho diu. Pastor, evangelist jouse. Lhagao mang mat diu. Pathen natoh jouse kakitho diu, Lhagao mang kamat diu. Ngai ngam lou. Ngai ngam lou, la pila sia diu. Lhagao mang jouse kamat diu, khamna thei jouse kamat diu. Jesu mina. Lhagao mang jouse. Nang ngai ngam lou ngai am, ha? Bona kamat diu chu. Lai hung mit jeh a chu net hung tan kha hin, wifi kimang chu, ana hethem jiu te. Hiche chu, kicheh tah in. Kicheh tah in thu hethei uvin, kipah lheh jeng in. Ei, ha panai pan va. Lai taona mei nasa tah a iti kong chan va chu. Lolhinna jong nai ding ti chu akicheh tah in imu uvin. Adeh deh in tua hi. Hou lha cha ho, Satan ho na tahsan thei louna dinga kasuboi ahi tiuvin. Hijeh a chu, hijeh a chu ikitan dan va le chun ikitan. Phat kipel thei ahin. Taona na ha man ji na mo kina uvin. Chula. Ama ke to man ka pang thei ta poi. A sei jing. Au, chula. Ka chu jong ka su boi boi ki bol. Na kilungkhat le Pathen lenggam machal val le ka ngai ngam poi ti jing chula. Ka te. Kichai ma nei te. Ti chu i ga het khom ji jiu le apat ta a hi apha in na live, net i nei chan ma chu thil su ho i het khom a taona pan i la khom thei di va. Ajo si. Mo jong hi taona manga hung hoi ve, na to dan hoi ve. Taona ha manai man diu ti na hi e. Hichan chun hi sa phat nu te ong. I dam un le a ban ban a i hung machal diu ahi in. Kipau me. I ha tao chan uva. Pathen in i panpi nau sang ding ti chu mu chet in hin tun jong het thei chang in Pathen in i panpi nau a kilang jing in. I lhasam chan uva i ga lo ha ding ti chu ahi. Che hi, a ve thei thei in ana kisei son le leu tin, ana ve chi leu khan, i ho dinga lolhinna le khantouna machalna tah hi ding ahi. Dang lampi dang i nei poi ve, sopite ho. Ahin ve jouse, a ja pha chan chu, mopohna nei le a palai hi jing ve. Jan lha a Meitei te kitomo boina ka mu a chun ka lungthim ta a chu, o Pathen. Ni ha mai chan si nga kit i tan. A, ei nge. Comment sim bol le si. Ta san ding a sim ko nam dem ne ta sim ko nam do le. Koi phat nia ong. Au, yes, ya gam na le an hang a mi a tam le khan. Koi am?